Суьйранна доьшуш долу азкараш. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а Аллахьан цӀарца. Ахь дӀаала, хӀай Мухьаммад, цу хьайга Делах лаьцна хоьттучаьрга: иза Аллахь ву, ша цхьаъ ву, шеца накъост воцуш. Аллахь массо а шега хьашт хуьлуш верг ву, цхьанна а хӀуманна хьашт долуш вац иза, бакъду, массо а хӀума цуьнга хьашт долуш ду. Цхьаъ а ца вина цунна, цхьанна а вина вац иза. Даим хилла ву, волуш ву, хир ву Аллахь. Вац цуьнца нислуш цхьаъ а, цуьнах тера цхьаъ а хӀума дац. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а Аллахьан цӀарца. Ахь ала: со ларло сатасаран Делаца, цо кхоьллинчу хӀуманийн вонах, аьлча а массо а хӀуманийн вонах, боданан вонах, цу буьйсан, Ӏалам дӀахьулдича, гучуйолчу вочу хӀуманах а ларло со. Шаддаш а беш, оцу тӀе хӀуп олучу зударийн вонах а ларло со, аьлча а гӀомах а, бозбунчалла лелочеран вонах а ларло со. ХьагӀ лелочун вонах а ларло со, цо хьагӀ йича. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а Аллахьан цӀарца. Ахь ала: со ларло адамаш кхоьллина кхобуш, кхиош волчуьнца, аьлча а Аллахьца, адамийн паччахьца, массо а хӀуманна дола деш волчу, адамаш Ӏибадат дан хьакъ долуш волчу Делаца. Васвасал, аьлча а дага мел догӀу вон хӀума кхуьссучу, Делан цӀе яьккхича, додуш долу шайтӀан вонах. Адамийн дегнашка васвасал кхуьссуш долчу шайтӀанах. Жинех а, нахах а. И шайтӀанаш жинех а, адамах а хуьлу. Иштта и кхо сурат кхузза деша деза. ШолгӀа доӀа. Я Аллахь, хьо со кхоьллина Дела ву. Цхьа а Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, хьо воцарг. Со кхоьллина ахь, со хьан лай ву. Хьан чӀагӀонна тӀехь ву со сайн ницкъ мел кхочу. Хьоьца ларло со айса динчу къинойн вонах. Ахь суна ниӀмат дина хилар бакъдо ас. Сайн къинош даре а до ас. Гечдехьа суна, къиношан гечдеш верг хьо бен вац. КхоалгӀа доӀа. Аллахьан дешнашца ларло со цо кхоьллинчу хӀуманийн вонах а. Кхузза хӀара суьйран доьшуш хиллачунна хорша йогӀур яц, са долчу хӀумано зе а дийр дац, некъахь волчу стага, миччанхьа ша сецча, хӀара доӀа цо дешахь, иза цигара дӀаваххалц цхьанна а хӀумано зе дийр дац. ХӀара хьадис далийнарг ву имам Ахьмад а, ат-Тирмизий а. ДиъалгӀа доӀа. Аллахь кхачаме ву суна, цхьа а Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, иза воцарг. Цунна цхьанна тӀе болх биллина ас. Доккха деза Ӏарш кхоьллина карахь долу Дела ву иза. ПхиалгӀа доӀа. Аллахьан цӀарца ларло со, стигалахь а, латта тӀехь а цуьнан цӀарца цхьанна а хӀуманна зе ца деш волчу. Иза хезаш верг ву, хууш верг ву. ЯлхалгӀа доӀа. Со реза хили Аллахь со кхоьллина Дела хиларна а, ислам сайн дин хиларна а, Мухьаммад, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, сайн пайхамар хиларна а. ВорхӀалгӀа доӀа. Я Аллахь, хьан къинхетамца суьйренга а девлла тхо, хьан къинхетамца Ӏуьйренга а девлла тхо, хьо ву са луш верг а, и са дӀаоьцуш верг а, хьо волчу юхадерза а деза тхан. БархӀалгӀа доӀа. ХӀай даима а дийна верг, хӀай массо а хӀума латтош верг, хьан къинхетамца орца доьху ас. Нисде ахь сан мел долу гӀуллакхаш, бӀаьрган негӀар тухучу юкъанна а сайн дегӀах теш ма вита ахь со. ИссалгӀа доӀа. Я Аллахь, гуш дерг а, къайлаха дерг а хууш верг, стигланаш а, латта а кхоьллинарг, массо а хӀуманна Дела, иза деррига а карахь долуш волу. Ас тоьшалла до кхин Дела ца хиларца шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, хьо воцарг. Хьоьца ларло со сайн дегӀан вонах а, шайтӀан вонах а, цуьнан ширках а, хьоьца накъост тохарх. Хьоьца ларло со сайна зе дарх а, я кхечу бусулба стагана зе дарх а. 11-гӀа доӀа. Вай маьрша суьйренга девли, дерриг паччахьалла а суьйренга даьлла Аллахьан карахь долуш. Хастам бу Аллахьан, кхин Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, цхьа Аллахь воцарг. Цхьаъ ву иза, шеца накъост воцуш. Цуьнан карахь ду паччахьалла а, цунна бу хастам а, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. Я Аллахь, хьоьга доьху ас хӀокху буьйсанна хир долу дика а, цунна тӀаьхьа тӀедогӀу дика а. Иштта хьоьца ларло со хӀокху буьйсанна хир долчу вонах а, цунна тӀаьхьа тӀедогӀучу вонах а. Сан Дела, ларвехьа со мекъа хиларх а, къанна а велла тишваларх а, хьо хьехаво ницкъ боцуш висарх. Сан Дела, хьоьца ларло со жоьжахатин цӀарах а, кошан Ӏазапах а. 13-гӀа доӀа. Кхин Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, цхьа Аллахь воцарг. Цхьаъ ву иза, шеца накъост воцуш. Цуьнан карахь ду паччахьалла а, цунна бу хастам а. Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш а ву иза. 14-гӀа доӀа. ЦӀена ву Аллахь, хастам бу цунна. И дешнаш Ӏуьйранна а, суьйранна а 100-зза аьлларг кханалерчу къематдийнахь вогӀур ву, шеца боккха мела бохьуш, цуьнгахь санна дика мела хир бац, уьш дукхох аьллачуьнгахь бен. ХӀара хьадис далийнарг ву имам Муслим. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Вай тӀаьххьара олуш долу дешнаш, вай тӀаьххьара деш долу доӀа: хастам бу Аллахьан, Ӏаламийн Далла.